Welcome back, dear Dinka learners. Today, let us start reading Dinka short story. Dinka short story. The title of Dinka short story is Manh Alueeth. Manh Alueeth. This is the title. So let us begin. Aye gɔl lä. Ɣɔn wäär, manh alueeth ë tɔ̈ thïn, ku ye kɔc math ë lueth, ku ye biöök thök. Na wën, akäl tök, ke cööt, aweek, aweek, thɔ̈k acï kɔ̈r cam, thɔ̈k acï kɔ̈r cam, go kɔc riŋ ke muk tɔɔŋ, ku atuel, ku ka thiëc, kɔ̈r akou, go kɔc dɔl ku lueel, kɔ̈r aliu, go kɔc puɔ̈th riääk ku jiëlkë. Na wën, aköl dɛ̈t, ke ben cööt, thɔ̈k acam, go kɔc bɛ̈n riŋ, go kɔc bɛ̈n bui, go kɔc puɔ̈th riääk ku jiëlkë. Na wën, akäl tök, ke kɔ̈r guɔ̈p jal bɛ̈n ku ciɛm nyɔŋ manh wën guɔ̈p. Go mïth jal cööt apɛi, go kɔc cïï bɔ̈. Na wën, ke dhuk bei ka dhiau, go kɔc lueel, yïn acï kën nhiamdu yök, raan lueth lueel ë bäk, na cɔk yic lueel, ke cï raan gam wɛ̈tde. Yen akan, the end. Follow for more Dinka lessons by William Majak Malek Deng. Dupiöc ë thoŋ Jäŋ. Kënë en thök wël, yen akan, bye bye. Dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke week, ku yɛn ya. Please follow for more Dinka lessons. Also, subscribe to our YouTube channel. The name of our YouTube channel is called Dinka English TV5. Go there and subscribe. Thank you very much. Bye bye.